Ko te tapuakiga i te igoa tapu o te Tamana, te Tama, mo te Agaga Tapu. Na te Atua i tagata. Kafai e manako koutou ke maua ne koutou a te poto, e tau mo koutou o tapuaki atu ki te Aliki. Ke fai tou talo. Te Atua tela i luga i te lagi, e tapu, e tapu tou igoa. Ke oko mai tou malo, ke fai te mea e loto koe ki ei, i lalo nei ke oko atu ki te se gata mai. Ou vikiga mo tavaega e se mafai o gata i loto mo agaga o matou. Aua tou alofa atafai mo matou e tumau ki te se gata mai. Fakafetai ke toe mafai ne matou o tala mataloa o tou fale tapu. Mai matou o avatu, fakafoki atu ou vikiga mo tavaega. Aua te olaga e olagina ne matou. Te itula tenei, akai matou ki tou Agaga Tapu. Uga mai, kau fakatasi mo matou, kamata ne koe, fakaiku foki ne ia mo te manuia. I te igoa o Iesu tenei e talo atu ei matou nei. Amene. Vikia ne tatou te alofa o te Atua i te vikiga ko fakatoka mai. Fakafetai mo te vikiga. Onoono tatou ki te tusi tela ka maua mai ei se matua ma tatou i te kaiga laa tutonu tenei. Onoono ki te Kenese. Tusi a Kenese. Kenese 37. Kamata te faitau mai te 12 ke oko atu ki te 20. Kenese mataupu e 37, kamata te faitau mai te fuaiupu e 12 ke oko atu ki te 20. Tatou e faitau fakatasi. Kafai ko maua, faitau. Ko oti faitauina ne tatou. Te Agaga o te Aliki ke fakamanuia, kae ke fakamaina ne ia a te muna tela ko oti fakalogologo tatou ki ei. Ka toe vikia ne tatou te alofa o te Atua ki te pese ko fakatoka mai. I te taimi tenei, ka fakatoka atu tatou mo talosaga a tatou. Ko olaga fakafetai mo fakatoesega, kae maise ko manakoga o tatou. Ke ifo kae talo tatou ki te Atua. Te Tamana alofa, koe ko te silisili ese, mai te kamataga, nei, ke oko atu ki te se gata mai. Te Atua koe tela ne faite ne koe a te lagi mo te lalolagi katoa. Ne faite ne koe a vaega kesekese ke ola i olotou tulaga. Ne faite ne koe a te tagata ki ou foliga tapu. Ko te mea ke mafai ne matou o fakafoki atu ou vikiga mo tavaega. Aua te olaga e olagina ne matou. Fakafetai te Atua mo tou alofa kau fakatasi mo matou. Mai masina o te tausaga tena ko teka atu, ke oko mai ki te masina fou tenei, kae maise tou aso tapu tenei. E maua faeloa ne matou a te ola mo te manuia i ou lima alofa. Te Atua, matou e fakafetai ki a koe mo mea ne fakatoka ne koe mo matou. Tela e mafai ei ne matou o maua i aso takitasi au meaalofa kesekese. Au meaalofa kola e maua ei ne matou a te ola, te malosi. Au meaalofa kola e maua ei ne matou a te tokagamalie o motou olaga. Au meaalofa kola e maua ei ne matou tou filemu. Fakafetai, fakafetai ki tau fakatokaga mo matou au fanau. Kae talitonu motou loto i matou se fanau se katoatoa i ou mua. I mea e fai ne matou te ukega o taimi e faifai loa ne matou a mea kola e loto matou ki ei, kola e fiafia matou ki ei. Kae puli magalo koe te Aliki. Kae fakafetai matou ki a koe te Atua ona ko tou alofa atafai mo matou au fanau. E se mafai e loto koe ke tiakina matou ke ola fakaalofa. A ke maua faeloa ne matou a te ola e se gata mai. Fakafetai te Atua. Matou e fakafetai te Aliki mo aso o te vaiaso kona ko teka atu. Ne i ai au fanau i loto i galuega mo tiute ne fakafeagai mo latou. Mokopuna mo fanau i loto i akoakoga. Matou i loto i motou fale takitasi. Te Aliki, matou e fakafetai, fakafetai. E seai eiloa se fakalavelave e fakalogomia ne matou i luga i te motu tenei e nofo matou i ei. Kae na ko te leo te fiafia. Matou e fakafetai me ola matou, matou e ola i tou alofa tafai mo matou. Matou talitonu faeloa me se mafai e loto tiakina ne koe matou ke takasese i o matou olaga. Kae ke maua faeloa ne matou a te mea tela e loto koe ke fai ne matou. Matou e fakafetai te Atua mo tau foaki i aso takitasi o matou olaga. I mea e tausi ei o matou ola fakafoitino e auala i meakai, meainu, mea e lavalava ei matou. Kae maise loa koga kola e fakamalumalu ei o matou tagata, e maua ei ne matou a te tokaga malie o matou olaga. Fakafetai te Atua, ko tau fakasoa mo matou tenei e ola ei matou. E seai se poto, e seai se mafai, e seai se iloa o matou tagata o te lalolagi nei. Kae ko tou Agaga Tapu tena ko oti ne tuku mai ke galue i loto o matou takitokotasi. Ko ia tena e fai mo takitakiga ki a matou, auā te olaga e olagina ne matou. Fakafetai, fakafetai te Aliki. Matou e fakafetai te Aliki mo mea katoa loa ne fakatoka ne koe mo matou mai tena amataga nei ke oko atu loa ki se gata mai. Kae tafasili ei te taulaga fakafetai a matou mo te taulaga ola ne fai ne koe e auala i a Iesu Keliso, tela ne fakatautau i luga i te satauro, maligi tena toto, ke mate, toe tu manumalo, tenei e ola ei tagata o te lalolagi. Fakafetai te Atua. I te itula tenei e lagona ifo ki o matou tagata a te ma mo te masiasi, e tusa ei ko mea e fai ne matou i matou olaga takitokotasi. E lagona te vaivai o matou i feitu kesekese, auā te olaga kilo matou mata i te galiga o te lalolagi. Tela o mafai ei ne matou o fuli tua ki a koe, o fuli matou mata mo matou loto mo matou agaga ki mea o te olaga tenei. Te Aliki, alofa mai, fesoasoani mai. Fakapouli aka a mata o matou mai mea se aoga o te lalolagi tenei. Kae ke fakatumau faeloa ne koe o matou kilo ki a koe, e auala i a Iesu Keliso. Ko te mea ke mafai ne matou o fai te mea e loto koe ki. Ka koi ola matou i te olaga taumafai tenei. Fakatoese matou te Aliki i te va fakafeagai o matou. Matou ki o matou tamana mo matou matua. Matou ki o matou fanau. Matou ki o matou mokopuna. Matou ki o matou taina. Matou ki o matou tuagane. Matou ki motou tuakoi. Te Atua te motou Tamana. Se tulaga faigata, ona kesekese o mafaufauga mo loto e ola ei matou. Matou e akai ki a koe. Fulu fakamā ne koe keatea a loto se tonu mo loto se aoga, kolā e olagina i loto o matou takitokotasi. Kae fakafogina o motou loto ki te mea telā e loto koe ki ei, ke maua fakatasi ne matou au fanau. Kae maise loa te loto fakamagalo, suā tino, suā tino. E pelā loa mo au muna i luga i te satauro: Fakamagalo atu latou, me se iloa ne latou o lotou se. Penei mo au fanau. Totuli ifo matou i vae o tou satauro, ke magalo ei au fanau. Talo matou ki a koe te Aliki, ke fakamanuia mai ne koe a te tapuakiga matou tenei, mai te tino matua ke oko atu ki te tamaliki foliki. Matou e akai ki a koe te Aliki, mo fa mafaufauga o mea kolā e mafaufau ki ei a tau ekalesia, e manuia ei a te olaga fano ki mua o matou. Te Aliki, matou e akai ki a koe, me ko koe fua e mafai ei o fakataunu manuia a mea katoa loa kolā e mafaufauina ne matou. Kae maise loa te Aliki, tau fakamanuiaga i luga i te tofi mo tena faletua mo te fanau, te kau faigaluega. E penā o ligi mai mafaufauga nei, ko te mea ke mafai ei ne matou o fakateletele a te motou fakapotopotoga tenei. Kae maise loa tau fekau mo tau galuega, ko te mea ke iku mo te manuia a mea e fai ne matou, ona ko tou kau fakatasi mai e auala i a Iesu Keliso. Talo matou ki a koe mo latou kolā e fia maua tou fesoasoani i loto i fakai masaki, failele mo lotou pepe, latou mo lotou fuatinae, lomatua, toeaina alaala mai fale takitasi. E penā o oko atu tau fakamanuiaga ki luga i a latou. Talo matou ki a koe, fanau i loto i fale puipui, ke fai a fakasalaga o mea e fuli tua latou ki ei, kae ke fuli mai latou ki a koe. Ke aoga olotou olaga tupu ake auā te olaga fano ki mua. Talo matou te Atua mo te lukuga a matou tenei te Aliki. E lavea ne koe a mea i loto o matou takitokotasi te Atua. Alofa mai, fesoasoani mai, fakamanuia mai matou takitokotasi i ou lima alofa. Mafaufauga kolā e nofo matou e auala mai ei se manuia o te fakatelega o te motou ekalesia. E seai se poto, e seai se mafai, e seai se iloa. Kae ko matou e fakalagolago ki a koe te Aliki. Me ko koe fua e mafai o fakataunu mea katoa loa. E manuia ei matou, e lei ei matou, e tokagamalie ei omotou olaga. Talo matou ki a koe mo latou kolā ko maua ne loto fanoanoa. Ke penā o oko atu tau fakamafanafanaga ki luga i a latou, ke maua ne latou te loto malosi auā te mafutaga fakakāiga, fakatamana, fakamatua i loto i kāiga takitasi. Te Aliki, matou e tuku ki a koe ke mafai o fakataunu mo te manuia mea katoa loa e finagalo koe ke fai ne matou. E uke a manakoga o matou te motou Tamana. Kae ona ko te vaivai mo te sē lava, matou takitonu, seai se mea e galo i loto i tau kilo, i loto o matou takitokotasi. Ke penā o fakataunu manuia ne koe, pelā mo tau masani ko te alofa tauanoa. I se itula mai mua ka folafola tau muna ne tau tavini. E akai ki a koe, uga mai tou Agaga, ko te mea ke lauga, ke lauga koe, kae fakalogologo matou ki a koe. Ona ko Iesu Keliso te motou Aliki, motou Fakaola, tenei e talosaga atu ei matou nei. Amene. Ka toe vikia ne tatou te alofa o te Atua, i te pese ko fakatoka mai. mana, te Tama, mo te Tama. Amene. Ka maua te matua i te tusi tela ko oti ne faitauina ne tatou. Kenese mataupu e 37. Kae ko tena fuaiupu e 19. Ko te kamataga o te fuaiupu penei, e fai penei. Muna a latou, tenei ko vau te tagata fai moemiti. Tenei ko vau te tagata fai moemiti. Te manatu o fakatakitaki ei te faipatiga i te afiafi tenei, e fai penei. Miti ki vaikeli soko. Kae sa moemiti ki atigi vaikeli. Miti ki vaikeli soko. Kae sa moemiti ki atigi vaikeli. A moemitiga e tāua. Me faite ne latou ne ataeao mo te manuia. So se takitaki matai kāiga, e tau o isi ne ana moemitiga. Ana kiloga mao mo te lumanai. Te lumanai e faite i moemitiga o te aso nei. Ka seai ne moemitiga, e seai foki se fano ki mua o te olaga. E tāua i so se tagata ke isi ne ana moemitiga. Moemiti ki te ataeao. Moemiti mo fanau. Moemiti te manuia kāiga, fenua, te atufenua. E penā foki ta ekalesia. Fai mai te matua i te afiafi tenei, e a, tenei ko vau a te tagata fai moemiti. Konei a muna fakatauemu a taina o Iosefa ki te tama fai miti a te kāiga. Ko tama e fakamatala i ei a te kamataga o Isalaelu. Isalaelu e fakamatala ki na taeao i moemitiga. E fakamatala i ei te mafuaga o olo a Isalaelu i Aikupito. Tala ne tusi, kae ne toe fakamatala i te vaitau o te tupu takutakua o Isalaelu ko Solomona. Ka fakamatala e fakaataata i ei a te lumanai o Isalaelu. Ne ave ne ia te lumanai o Isalaelu. Ne ave ne ia o moemitiga mo te ataeao o Isalaelu. Konei a tala. Tala konei ne faitau ne tatou. Ko tala ne toe fakamatala i loto i te malo o Isalaelu. E toe fakaataata i ei me se a te kiloga mo te ataeao o Isalaelu. Konei a fesili e fakafeagai mo te tupu ko Solomona. Me ko pefea nei a Isalaelu i tona faiga malo. Na taina o Iosefa, tenei ko vau a te tagata fai moemiti. Tenei a te ata fakaalofa o Iosefa i tena asiga ki ana taina. E asi atu a te tama fai moemiti. A te kāiga ki ana taina, kae telā i ei ko toka ana taina mo te afaga masei mo ia. Kae penei a ata o tino, e seai ne olotou moemitiga. Mafaufau faeloa ki mea masei. E manatunatu faeloa ki mea e fakamasei a nisi tino. E mativa i manatu, e oge i mafaufauga. E ausage o te kiloga o te ataeao manuia. Fai mai olotou muna, ke tamate ne tatou kae pei ki te vaikeli masa. Ao, tenei te ata o te tino e seai ne ana moemitiga. E moemiti faeloa ki te vaikeli masa. Ao, telā e seai ne vai e maua i ei. Moemiti faeloa ki te tamate o tino kolā e lei atu i olotou moemitiga mo mea kolā e faite i ei a te olaga o latou. E ola faeloa o taulamalama a tino ke maua se avanoaga o tamate a latou kolā e manuia ei a Isalaelu. Mo te taimi tenā. Kāiga o fenua, ki loke i te tala ne fakalogologo tatou ki ei. E lua ka tāua te manakoga tāua i te fakaafiafi tenei. Tasi, ko te ata o Iosefa, te tama fai moemiti. Te lua, ko te olaga taulamalama o ana taina. Tuku i ei a te malamalama o te mataupu silisili a tatou e uiga mo te tala. Me ko te Atua, ao, ko te Atua ne fai ne ia fakatokaga katoa konei. I te malamalama masani a tatou, ko te Atua ne mafua ei te olo o Isalaelu ki Aikupito, o fakatoka mai Aikupito, ke toka mo taimi o te puapuaga. A ko te mea e fia fakatāua ne au i te fakaafiafi tenei, ko te tala, ko te faitauga o te tala tenei, ne faitau ne tatou i te vaitau tenei. Ko te vaitau o te tupu o Solomona e atagina foki a vaega tāua konei ne fai atu ne au. Ko te kau fai miti, ko te kau lamalama. Te kau fai miti, io me ko te kau kolā e fia fai olotou moemiti. Konei a tino kolā e faite ne latou a kiloga mao mo Isalaelu. Tino kolā e isi ne olotou kiloga. Kiloga e fakavae mai te loto, e naunau mo te manuia kāiga, malo, me i te malosi mo te manuia o te faiga malo o Isalaelu, e fua ki te lei o moemiti o te tino pulepule mo te takitaki o Isalaelu, mo latou kolā e fautuatua. Ka iloa lei ne latou i loto i so se fakamoemoega lei, kae gali, matagali, kae taulekaleka, e isi faeloa se kau lepe. Te kau kolā e lepe ne latou a fakamoemoega, ko te kau kolā e ati mo te kau e ofa, te kau e amo mo te kau e toso. Io me taku i loto i te tala tenei, me ko te kau e lamalama ne latou a mea lei ke fuli fakaotua, ke fai mo mea sē lelei. Ko tino lamalama kolā e fuli fakaotua ne latou a moemitiga o te fenua, atufenua mo faiga malo, ekalesia, ki luga i faifaiga sē lei. Konei a tino kolā e aiaki ei te loto o Solomona. Me mafai o lekua a fakamoemoega lasi o tena faiga malo. Ao, e uke akoakoga lei e maua ne tāua i loto i te tala tenei o Iosefa. Me ko tala fakamalosi kei a te olaga kamata o Isalaelu ke fai mo malo. E uke a filifiliga, e uke kiloga, e uke vaikeli masa. E tasi mea mautinoa, te Atua mo ana palani, te Atua mo ana moemitiga. Me ko oti ne fakatoka ne te Atua mo tena fenua. Te ekalesia, alaala i te afiafi tenei. E a, ne a nei ta moemitiga mo te fekau mo te galuega? Ou moemiti mo aku moemiti. Mo ta kāiga, mo ta fanau, ta fenua, ta atufenua, kae maise loa ta ekalesia. E a, e moemiti tāua, me gasesesi tāua? Te ekalesia, e manakogina ne ia ne tino fai moemiti. Molimau o tāua. Me ko te Atua loa e tokotasi. Ko te fakavae papa Tuvalu ko tena talitonuga. Moemitiga kolā e sui ne latou ata i te olaga mua ke fai mo olaga fou. Ona ko te fai faeloa ta moemiti. E fakamalie ne ia ta mafaufau, e lei faeloa te miti ki mea lasi. I mafaufau mo fakamoemoega lasi, me ka se taunu nei e taunu i suā taimi. Ilo o te vaikeli soko, ilo te seai o se moemitiga mo sou taeao manuia. Te ekalesia pele i te afiafi tenei. Moemiti ki vaikeli soko. Miti ki punavai tafe, kae manuia i ei tou kāiga mo tou atufenua. Kae sa miti ki miti a taina o Iosefa. E miti fua ki vaikeli masa. Ati ki vaikeli, e seai se ola e maua i ei. E miti fua ki taelega masa. E seai se lumanai manuia e maua i ei. Miti ki mea e manuia i ei tou ekalesia mo tou kāiga mo te ataeao. Te ekalesia i te afiafi nei. E amo ne lua fanau a ulua moemitiga. Mo tena ekalesia, mo tena ataeao manuia. Me i te manuia te ekalesia mo ana tino, e fua ki au moemitiga i te aso nei. Seai ne moemitiga, e seai foki se ataeao manuia. E se manakogina ne tatou ne uiga fakataina o Iosefa, e fakavae ki luga tulaga o fakalavelave. Io me fai mo fakalavelave ki moemitiga a ta fanau, a ta kāiga, o ta atufenua. Tāua ki ke isi ne moemitiga. Me kafai e seai ne moemitiga, e seai foki, e seai kae fakaalofa te lumanai o ta fanau, kāiga, fenua, atufenua. Kae maise tena ekalesia. E seai foki ne ta moemitiga. E tasi loa te mea ka iloa ne tāua, ne vaikeli masa, io me tau lamalama. Fai sau miti, ke maopoopo, ka inu i ei tou kāiga. Iesu Keliso, ko te vaikeli soko a te Atua. Ne fai ke inu koe ki ei, e inu foki ei au. Auā te fakaolataga ne fai nei. Fai loa ne tāua a te ola. Kae ke maua ne tāua a te ola nei, mo te ola i tala atu o te ola nei. Ona ko Iesu Keliso te Aliki fakaola tatou. Ke manuia tāua i te alofa o te Atua. Amene. Fakaiku tou sauniga ki te pese ko fakapotoga mai. Ia tatou, te agaga o te Atua ke galue i loto o outou katoa, i te mea ke maua ne tatou a te agaga malosi o fai ana viiga, kae o te olaga e fai ne tatou. Fai tatou talo. Ke viia faeloa koe te Aliki. Te tusa o te alofa ka fai o koe mo matou mai te kamataga o te tapuakiga. Tenei ko iku mo te manuia. Matou e fakafetai ki a koe te Aliki mo mea katoa ne fakatoka ne koe mo matou. Tena e takitoa mo ei mo tou loto. Me i a koe ne fakatasi faeloa matou. I te iku la tenei, talo matou, mau mea alofa konei ko tuku mai. E tuku mai faeloa ne koe i aso takitasi. Auā te olaga e olagina ne matou. Kae i te taimi tenei e fakafoki atu ne matou se vaega foliki, auā te aoga mo tau fekau, tau manuega. Auā te olaga e olagina ne matou i luga te motu tenei. Kaufakatasi mai koe tou agaga. Te Atua te motou Tamana. Te mafutaga o koe Agaga Tapu nei, kae ke oko atu loa ki te se gata mai, se gata mai eiloa. Tou igoa tapu, tenei talosaga fakatasi atu ne matou nei.